U sceccu è un simpaticu animali cu ricchi longhi e testa assai pilusa. Ma è veru ca so peddi tantu vali, pi li tammuri ed assai priziusa. Si chistu havi u ciriveddu duru e certi voti non voli capiri, di na cosa io sugnu certu e sicuru e vinni ccà picchì va vogghiu diri. Ata a sapiri, carissimi signori, chi nto munnu esistunu i cristiani e i scecchi, e i sicunni su megghiu di primi. U sceccu, u sceccu havi chi servi all'omu di quannu c'è u munnu, e l'omu pi iddu c'ava fattu? Niente! Ci misi u barduni supra a schina, u carricau di pisi. Poi quannu vitti cu sceccu non ci a facia cchiù ci dissi: ah, non ci a fai cchiù, amicu miu, benissimu, ora ti fazzu ngazzari, eh? Ngazzari, per quelli che vengono da lassù, accoppiare, ca cavadda e tiro fuori un animale più forte di te. Ed è nato il mulo, perché il mulo è un'invenzione dell'uomo, non esiste in natura, ibrido. Città, templi, palazzi, case, comu l'avia a costruire l'omu si non c'era u sceccu a travagghiari? Dici, ma picchì u sceccu diventau muraturi? No. Ecco, iddu u sapi. E quante guerre, quante guerre si sono combattute e senza u sceccu comu s'avia a fari? Ma picchì u sceccu diventau surdatu? No, dico, se non c'era u sceccu a trasportare i mezzi della guerra, picchì u cavaddu, no, no, il cavallo non si abbassa, il cavallo è nobile, nobile e forte, il cavallo trasporta il guerriero, il cavaliere. Insomma, per farla breve, morale della favola, nto munnu, cu travagghia e servi o prossimu non è rispettatu, e pu putruni u Signuri pensa du voti. Un giornu, nta na vanedda stritta, stritta, si ncuntraru nu sceccu e un cavaddu. U cavaddu. Plò, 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 plò. U sceccu. Plè, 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 plè. Caminannu, caminannu, si truvaru facci a facci e unu di dui avia a passari. Avete visto che chitarrista bravo che ho? Solo che sta babbaria che fici iddu, io la sacciu fari puru cchiù megghiu e con uno strumento molto più difficile e complicato se ne riesce a passare cu sta diavoleria. Queste sono le diavolerie della tecnologia moderna. Allora, questo è un sassofono. Sì, sì, un sassofono, un sax. E ora vi faccio vedere come fazzu stu pezzo meglio di iddu. Nta na vanedda fitta e lastricusa, nu sceccu ed un cavaddu si ncuntraru. Passari insemi era cosa stintusa, ed unu 'n facci all'autru si firmaru. Ritorna arredi, misiru sciccazzu! Ci dissi lu cavaddu ô sciccareddu. Si un tintu animali di strapazzu, inveci io arrisultu scacciu e beddu. U sceccu lu vardau cu facci nira, sintennusi nsurtatu e umiliatu. Putemu stari ccà finu a stasira, rispusi a lu cavaddu assai ncazzatu. Io portu supra i spaddi i cavaleri, ci rispunniu u cavaddu, e li regnanti, io fazzu la fortuna di guerrieri cu jammi forti, agili e rampanti. Da Francia haiu purtatu i paladini, Rinaldo, Orlando e lu re Carlu Magnu, ha cumbattutu contra i saracini e ha misu ranni re supra lu scagnu. E tu, tu, misiru sceccu, c'ha purtatu? Sulu munnizza supra lu barduni, un tintu servu e strapazzeri ha statu, a testa curva, sutta li patruni. Leviti 'i menzu i pedi e dugna strata a lu cavaddu, re di truttaturi, la vita toia è tinta e malandata, mentri la mei è vita 'e gran signuri. U sceccu mischineddu lu vardau, sta vota cu la facci rassignata. Arredi mutu mutu riturnau e a lu cavaddu libirau la strata. Ma quannu furu fora da vanedda, cu vuci forti e dura lu chiamau: "Ascuta chi ti spiegu la marredda", dicennu ciò ô cavaddu ci parrau. Tu ti senti di mia cchiù intelligenti, ma non è vero, e ora io ti spiego. Tu realmenti non capisci nenti, e lu to ciriveddu io lu nego. Cavaddi dintra all'università sicuramenti non n'ha mai truvati, e inveci ascuta ccà sta virità. U munnu è chinu 'i scecchi laureati. Grazie. Grazie, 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 grazie.